Tapi, Kak, atas nama siapa, Kak? Indri. Kak Indri, ya, Kak Indri. Pernah nggak stalking sosmed mantan? Nggak pernah. Serius? Serius, Kak. Yang ada tuh itu di sana yang stalking mantan. Waduh, gitu ya? Iya. Oh, siapa tahu kita tahu pernah ki stalking IG-nya kah? Nggak pernah. Kalau mantannya dia memang pernah ka stalking. Iya. Aduh. Kan pernah, Kak, buat apa di? Nggak penting. Oh, siap. Ya, masa lalu yang berlalu, ya. Iya, Kak. Sekarang kita maju juga masa depan, ya, sama Alif, ya. Ya udah, makasih, Kak Indri, atas waktunya. Atas nama siapa? Adek Ida. Pernah, Kak. Pernah. Kenapa? Kabarnya? Oh, dia, ya, atau mana gitu? Ini, atau ini tahu mana? Dia mikir. Ida, makasih atas